लिपण का भाई जी, ओ मंडी री दवा लाओ न, दवा सटाओ जी तो खेता में। कोई करपा सालना कोनी हल्के। अरे, पाणी भी तो थोड़ो पड़ी रो रोज यो। वाह हांगी दे, करपा हलावा कदी। अरे, दवाया ही घणी महंगी आई रे। अतरा सोयाबीन ही वेगा कि नी वेगा, दवाया साटा अतरा। अरे, मो मालूम कोनी लिपण का भाई जी। या कुड़े हूँ मु तो, ने हेड़ो देखी ने मारो तो जी घबरावे। ये दवाई लखाओ। अरे, यो तो हेड़ो सबके है, आपणे एकला के गई, सबके अंडे बैठे आपी गांव वाला के अंडे। सालो, दूसरा के नी वे ने आपणे एकला के वे तो आपी होच ही करा। ओ, जी नी घबरा जी गई वे। 15 दिन का सोयाबीन वेवा ने गया। ओ, अणा दना तो माने निंदी जो तो सब। दौड़ा पे गई थी मी। तो ऐसी निंदो को नी? कुण रोकी रो था निंदवा थी? हैं? अरे निंदी तो री मी, रोज दपोर तक निंदा ने पाणी आई जावे, फिर पाटे दी ने घरे जावा, तो कई मागा पड़ी री की? का प्रभु दा, तांतड़ी काटे ने मुंडो उजे अशो को, मुंडो उजे ने उबा खाओ, कई वइयो अशो? ए गट्टू, कई बताऊं रे, हेड़ो अतरो वी रो, थारी भाभी के, के मु कूड़े आऊं ने हेड़ो देखी ने मारो जी घबरा। तो का रे मु कई करूं अणी हेड़ा को, करपा साले कोनी, वाह आई नी री। अरे पाणी रोज पड़ी रहो तो, मु तो काले ज दवा लीने आयो 5000 रुपया की हेड़ा की। सब खेता में लाखी दूंगा, ने घरे हुई जाऊंगा। निंदा हो को ने करपा हो काम ही कोनी। तो का रे गट्टू, अबार हेड़ा की दवा लाखेगा, 15-20 दिन बाद फिर इल्ली की दवा लाखेगा, एक महीना बाद फिर इल्ली की लाखेगा, फिर वण के बाद में सोयाबीन पीरा पड़ेगा तो पीरा वायरस की दवा लाखेगा। तो का रे सोयाबीन में दवा लाख्या करेगा, जतरा पया की दवा लाखेगा, वो अतरी सोयाबीन वेगा कि नी वेगा? ये खर्चोज करेगा खाली। अरे प्रभु दा, वेवा को काम सब वेगा। देखो, आपणे हाथ में मेहनत है, जो काम अबार टेम पे वी सके वो करांगा। अतरे ही करता सोयाबीन नी वे तो आपणे हाथ में कई? अबे मारी बात सुन लो थी, दवा तो साटी नी रिया, तो रोज खरपी ली ने मारे अंडे निंदवा हो या कूड़े, ये हेड़ो उपाड़ा आता थी। मु ने निंदवा हुआ। हाँ, हाँ, मारो काम है कि निंदवा को? कोनी, मु तो ऊपर थी लिखवा ही नी कि निंदवा को काम मारो जे। निंदवा थी, करपा साल नी दिया, फिर बेटा के। का रे प्रभु, अरे यो सोयाबीन में हेड़ो घणो वी रो, कई बात गई है? कई करी मिल्यो का रे खेत में थने यो? अरे काकसा, अरे सोयाबीन के अंडे हेड़ा को बीज मल रियो तो मो फ्री में, तो वही मने पेटी में लाखी दियो तो वही उगी गयो अंडे अंडे। बात कसी करी री है थी, का रे मारे एकला ही खेत में हेड़ो है कई? तो का रे, शाता क्षमता थी बात कर के, मारे कमी न क्या तो खाऊंगा मु तो के। दूसरा खेत थी मारे एक काम, तू थारे खेत में उबो, थारे खेत की बात करूंगा आगे। अरे बात हाथ मत करो, काले खरपी ली ने इजा जो मारे अंडे यहाँ। आपी दोई ने अणी लिपण की बाई ने सब निंदा अंडे मली ने। कमी पूरी करा आगे, खेत ओजो करा। ओहो, आजकल तो भले को जमानो ही कोनी, जो बोले वो साकर खोले, हैं? मने कमी कई बताई करे, मौज की तो तू तो निंदवा की, हैं? वाह रे वाह, अशोक मक्यारी को हीरो मारे ऊपर। अरे बा थी घरे जाओ, और खापड़ा पड़ा में ये के चौमासा में घसण पसी जाओगा। अरे घरे जाओ थी, लोगा के खेत मत देखो, घरे रो आपणे तो। थाकोस ध्यान राखजो, मन तो पुरानो घी खाई रह गयो ना, ना। अरे, आज ही मु बाटा तो किन निकली जाऊं घसण में, हाँ। तो थी सबसे पेला तो मंडी जाओ तो, ने हेड़ा की दवा लीने आओ। आठ दिन वैया मो दपोर दपोर निंदता निंदता। 1 वीघो ही निंदा हाल तक। ए हाँ वो, ठीक है, काल जाऊंगा हेड़ा की दवा।